Oi somuso tödö ita ba wondrugi inötö andre, baŵa si felendrua 2021, me fa'omasi Lowalangi manö zi falukha ya'ita. Andrö u'owai ita fefu, ya'ahowu. Ba zi ma'ökhö andre, edöna tafamaha ita ba wombaso, ba wo'erönu taroma li Lowalangi, ba fatua lö tabaso ba ta'erönu, da tahonogö dödöda ba wangandrö fa'ahakhö dödö Zo'aya. Mangandrö ita. Mahasugö dödöma, gamaudu wa'ahakhö dödöu, Yehowa Lowalangima. Ba wangandrö ba wangalulu si fao fangandrö saohagölö, me no ötolo örorogö ndra'aga irugi iada'e, mendrua manö ba mbaŵa si felendrua 2021 ba gangohorita ndröfi. Hiza Ama ba zorugo, edöna dödöma, mafuli mabaso ba ma'erönu daroma limö, fahaö ndra'aga, fa'abölö ba fa'atuatua si otarai Geheha Ni'amoni'ö, fa tola aboto ba dödöma, ba töra moroi ba da'ö, tola mafalua ba zi sandrohu fa'aurima. Hede khöma Ama, mafondrondrongo daroma limö. Yaduhu. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi ni'erönuda ba zi ma'ökhö andre, si tobali göi börö huhuo, ba luo migu 19 mbaŵa si felendrua 2021, si tefaudu göi ba luo migu adife si öfa. Ba si tobali tuho khöda ba daroma li andrö, ya'ia Emanueli, awöda Lowalangi. Andrö börö da'ö da tabaso khöda Yesaya faza 7 ngawua zi 10 irugi 16. Yesaya faza 7 ngawua zi 10 irugi 16, imane taroma li Lowalangi. Ba itohugö Yehowa, imane khö Gahasi, "Andrö dandra khö Lowalangiu Yehowa, ma moroi si tou ba mbanua tou, ba ma moroi si yaŵa ba mbanua si yaŵa." Ba imane Ahasi, "Lö u'andrö, lö utandraigö Yehowa." Ba imane Yesaya, "Ba mifondrondrongo, ya'ami ma'uwu Dawido, hadia ambö na khömi na mifakao niha, wa mifakao na göi Lowalangigu? Andrö So'aya zame'e tandra khömi. Hiza, manabina dania nono alawe, ba i'adonogö nono matua, ba ibe'e töinia Emanueli, awöda Lowalangi. Susu si baku ba weŵani gönia, irege i'ila itimba zi lö sökhi, ba ituyu zi sökhi. Lö ösa fakhamö isöndra wanimba si lö sökhi, ba fanutuyu si sökhi ono andrö, ba no adudu mbanua ni'ata'ufiu razo si darua andrö. Irege da'ö daroma li Lowalangi." Ufuli u'owai ita, ama ina, talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Faduhu dödögu wa fa'omasi Lowalangi manö zi no falukha ya'ita ba wekoli ba gulidanö andre. Tenga börö ita, tenga börö wa'abölöda, tenga göi börö wa'atuatuada awö zi so khöda. Andrö börö da'ö, moguna göi aboto sibai ba dödöda wa fa'auri niha ba gulidanö andre, lö aefa moroi ba nifotöi ngawalö noro dödö, abula dödö, fanandraigö, folohi ba tanebö'önia. Oya manö zi tobali sondröbi furi ya'ita sedöna mowuwu famatida khö Zo'aya. Ba ambö'ambö ita ba wanema'ö, ba tola manö kala ita. Mendrua manö na niha sambö tödö, niha si lö famati, ba alio sibai aetu wanötönania, he ha fama'ifu gabula dödö si falukha ya'ia. Da'a göi zi tola ta'ila ba tafaigi ba gamaudu daroma li Lowalangi si no tabaso mege moroi ba zura Yesaya faza 7 ngawua 10 irugi 16 si tobali erönuada ma'ökhö. Hadia zalua? Razo Gahasi andre, razo mado Yuda, ya'ia ba no razo si lö mangata'ufi Lowalangi. Fefu ngawalö nifaluania ba oi sogoro Lowalangi. Ifalua gofu hadia ia ba wamatörö soinia, ba oi si lö faudu ba zomasi Lowalangi, ba mendrua manö. Fao ia ba wanömba adu, si mane soi bö'ö si fasui ya'ira luo da'ö. Da'ö dania nidunödunö ba zura 2 Razo faza 16, ngawua zi 2 irugi zi 3, imane, 20 fakhe Gahasi me tobali razo ia, ba 16 fakhe wa'ara razo ia ba Yeruzalema, ba tenga somasi Lowalanginia Yehowa ilau, tenga si mane tuania Dawido, lala razo ndraono Gizera'eli andrö itörö. Da'ö nifalualua razo Gahasi. Ba abölö nasa ta'ila ia ba nihikayai zura 2 Nga'ötö faza 28, hewisa gamuata ba wondrönia'önia razo Gahasi andre, soinia mado Yuda, ba ba gamakhaitania khö Lowalangi Yehowa. Ba mendrua manö ibali'ö sumange nitunu nononia matua, ifadaö Lowalangi ba gamaudu goroisa Lowalangi ba 3 Moze faza 18 ngawua zi 21. Fefu zalua nifalua razo Gahasi, oi amuata si lö fagöna, da'ö nifaluania ba oi sogoro Lowalangi. Hadia zalua ni'ilada ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre? Wa so Gahasi ba gamaudu situasi sulit. Hadia mbörö? Me terancam ia, ba terancam göi soi mado Yuda nidönia'önia secara politik dan pemerintahan, me tohare ndrawa Garamo ba Feka ba wanuwö ya'ira. Na tafaigi moroi furi fatua lö ofeta ita ba gamaudu gerenuada andre ma'ökhö, alua wanuwö nifalua ndrawa Garamo ba Feka, ba alua da'a atas seizin Tuhan. Hadia geluaha ba hadia gohitö dödö? Ba wanegu razo Gahasi me no falawu gamuatania. Ba wanegu razo Gahasi sebagai akibat bua-buania si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Andrö börö da'ö, ama ina, so dobua faosatö zoguna aboto ba dödöda si tobali lala gerenuada ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre. Sara, ni'ilada ua si oföna wa niha si lö famati ma sambö famati, alio sibai ata'u, ba alio sibai aiwö, ma alio sibai göi manizinizi. Da'ö zalua khö razo Gahasi. So ia ba wa'ata'u sabölöbölö si lö lingalinga. Da ubaso khöda faza 7 ngawua si 2b me imane, "No larugi mado Geferai dawa Garamo, molombase ira ba da'ö, ba manizinizi bakha dödö mbanuania, si mane na ifaheu hogu geu ba gatua angi." Fa'ata'u da'a, ama ina, alua börö me razo Gahasi andre ifaigi nudunia dobua soi sebua, ba ibandingkö göi ba soinia na dali wa'aniha. No ibe'e fönania wa'abölönia na dali wa'aniha. No ibe'e fönania wa'abölönia secara pribadi. No ibe'e fönania wa'abölö zaradadunia. No ibe'e fönania wa'onekhe ba strategi perang, ba lö sa'ae ifaigi, ba lö i'andrö wa'ahakhö dödö ba fa'abölö Zo'aya Lowalangi ndraono Gizera'eli. Ba da'a ta'ila sibai ba oroma khöda wa niha sambö famati, ma si lö famati, lö hadöi khönia fanötöna. Ha fama'ifu alua wa'abu dödö, ha fama'ifu tohare zamanizi tödö ba aetu wanötöna, ba tola gariti gahe zareŵa ama'ina. Lö sa'ae dania fa'ebua mbawa, lö sa'ae khönia fa'abe'e högö, ba ternyata hadia zalua, lö khöra fanötöna, wa tola itolo ira adu nizömba-zömbara no mege barö da'a, si mane nisömba-sömba soi bö'ö, si fasui ya'ira si lö mangata'ufi Lowalangi. Moguna sibai aboto ba dödöda ya'ita samati ba khö Keriso irugi mane ma'ökhö, wa fa'auri niha si lö famati no afönu fa'atekiko. No amaedola kekacauan, lö fa'ohahau dödö, ba lö fa'ahono dödö. Salua si tohare bongi ma'ökhö, ha fa'ada'uda'u, fa'aiwö, kekhawatiran, alai, alai, ba alai. Si dua, hiza'i Lowalangi ndraono Gizera'eli, no Lowalangi sebua fa'omasi, ba Lowalangi sebua fa'ahakhö dödö ba ndraononia, ba soi ni'omasi'önia andrö. Lö edöna ia na tekiko, lö edöna ia na te'ala mbanuania. So nifotöi fangefa'ö. So wa'ebolo dödö, me omasi ia, edöna ia, i'efa'ö mado Yuda andre moroi ba wa'atosasa dödö, ba wa'ata'ura nudura. Andrö wa ifatenge genoninia Yesaya Lowalangi ba wanga'aro'ö tödö Razo Gahasi awö mado Yuda ma'afefu, ba wanga'aro'ö fanötönara fa lö ata'u ba fa lö mangiwa dödöra. Hadia wanga'aro'ö dödö nifa'ema andrö? Ya'ia da'ö wa lö ilulu ira Lowalangi ba wa'atekiko andrö. Hiza'i, so zi lö tola lö'ö moguna lafalua he Razo Gahasi, awö soi mado Yuda fefu, ena'ö latema wangefa na so wa'afaduhu dödö khö Lowalangi. Da'ö niŵa'önia ba ngawua zi 9, ba Samaria andrö, ba no högö mado Geferai, ba ono Remalia andrö, ba högö Zamaria. Na lö faduhu dödömi, ba lö fangorifimi. Bu'usa li Lowalangi ba wame'e fa'atulö ba fanga'azökhi na so wamati. Da'ö nifa'ema Lowalangi nitandrösaigönia ba mado Yuda ba khö Razo Gahasi. Tenga ha aefa moroi ba ndrawa Garamo, tenga ha aefa moroi ba Feka, tenga ha aefa moroi ba nudu ba gulidanö da'a. Hiza itöra moroi ba da'ö. Ya'ia da'ö wa ifatenge zanolo ba wangefa'ö niha moroi ba huku horö, ba böbö gafökha, ni'osawuyu gafökha. Mo'amakhaita mbu'usa li da'a göi ba wetaro ndraono Gizera'eli, ba wetaro mado Yuda si tobali soi nifili, soi ni'omasi'ö khö Lowalangi. Andrö göi moguna tahalö khöda mbu'usa li da'a, si tobali mbu'usa li khöda. Mbu'usa li Lowalangi andre ba ndraono Gizera'eli, moguna tafati si tobali fangaro dödöda ba fangaro wamatida awö wanötönada khönia, wa gofu hadia ia noro dödöda, gofu hadia ia gabula dödöda si falukha ya'ita, awö wanandraigö, lö ibiarkan ita Lowalangida andrö. Ha sambalö itolo, ha sambalö i'efa'ö ita, na so khöda wamati, ba na so khöda wa'afaduhu dödö ba fanötöna khönia. Andrö da taheta ba dödöda wa'ombö-ombö dödö ma keraguan. Da taheta ba dödöda ngawalö wa'ada'uda'u ma kekhawatiran. Lö irai ingkar Lowalangi ba mbu'u salinia. Lö olifu ia hadia zi no ifabu'u ba mbanuania, ha sambalö ifalua gofu hadia ia zi no ifabu'u. Da'ö niŵa'önia ba ngawua zi 14, "Andrö So'aya zame'e tandra khömi. Hiza, manabina dania nono alawe, ba i'adonogö nono matua, ba ibe'e töinia Emanueli, awöda Lowalangi." Ibe'e bu'u salinia andre Lowalangi, ena'ö lö aombö dödö dozi zamati khönia. Ifatenge khöda zanolo, sangefa'ö nifotöinia ba da'e Emanueli. Hadia geluaha Emanueli? Awöda Lowalangi, ma Allah beserta kita. No sa iŵa'ö, "Lö uröi ami hulö zi lö ama zi lö ina, faofao ndra'o khömi ero ma'ökhö, irugi gamozua götö danö andrö." Bu'usa li Lowalangi andrö ba no ifalua, tergenapi ia heŵa'ae moguna proses, moguna wanaha tödö ba fa'ebolo dödö ba wombase'ö. Fa'atohare Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da'ö nitötönada ama ina si tobali bu'usa li Lowalangi. Niŵa'önia dani ba Mataio fazasara ngawua si 23, imane, "Hiza, so dania nono alawe sanabina ba madono ono matua, ba labe'e töi nono andrö Emanueli, awöda Lowalangi geluahania na la'ali ba li niha." Ama ina, ba da'a oroma khöda wa ha sambalö ya dan amin hadia niŵa'ö Lowalangi ba bu'usa linia, ha sambalö ifalua, yang penting ine hadia faduhu dödöda, ma lö'ö. Gamaudu da'ö, ama ina, mendrua manö, ahatö göi ita ba ginötö wamaondragö fanörö tödö wa'atohare ma fa'atubu Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Fa'afaduhu dödöda ya'ita niha samati khö Zo'aya, oroma ia ba wanema'öda ngawalö zalua ba lala wa'auri andre. Mendrua manö ba ginötö höngöhöngö pandemi Covid 19, hewisa ita wo tema'ö ya'ia, hewisa ita woselesaikö ngawalö gabula dödö, ba hewisa göi ita hadia sabölö ba sabe'e ita na so noro dödö si falukha ya'ita. Ma hadia, lö alio aetu wanötönada, lö alio teduhö dödöda, ba lö talau ita ba mbö'ö na oya zi falukha ya'ita ifasoli ia ngawalö wanandraigö ba folohi. Alua zi mane ni'alami Razo Gahasi ba wa'auri banua Niha Keriso mane ma'ökhö. Andrö dania tarongo manö, so zohie baginia, so zamunu ya'ia, börö me tebai itaha ngawalö noro dödö awö gabula dödö, ba lö göi fanötönania ba famatinia khö Yesu Keriso. Na ta'angeraigö dali wa'anihada, no fahöna ba no ifasui ita ngawalö noro dödö andre ama ina. Oya ngawalö wolohi sedöna manabigö famatida ba sondröni ya'ita furi. Abua noro dödö, ambö fa'abölö. Ba na tabe'e dali wa'abölöda samösa, ba tebai ita ba wanema'ö ngawalö zalua andre ba gulidanö. Hiza'i, fa'omuso dödöda, ba si tobali göi fangandrö saohagölö khöda daroma li Lowalangi andre, lö moguna abu dödöda ba da'ö fefu. Moguna sa ta'atuatua'ö ita, ena'ö tola aefa ita moroi ba ngawalö gabula dödö awö noro dödö. Ba hiza ine, fa'atuatuada da'ö moguna aboto ba dödöda wa ha fanolo si otarai Zo'aya zi tola manolo ba si tola manga'abölö'ö ya'ita. Me no iŵa'ö sa ba daroma li Lowalangi, mi'ofönai'ö wangalui banua Lowalangi ba fa'atulö dödö, ba tebe'e nönönönö da'ö dania khömi fefu. Noro dödö, abula dödö, fanandraigö, folohi, ba tane bö'önia, si falukha ya'ita ba gulidanö andre, ba wanörö lala wa'aurida, no amaedola mbalö ndrundrunga sanimbonimbo. Ba famatida perlu mu'uji. Famatida khö Yesu Keriso moguna mutandraigö, moguna wasöndrata ba wamati, ena'ö itugu tedoudou ita ba wamati ba tahan uji. Tetap so nifotöi ujian niha samati. Haniha zabölö ba saro mendrua manö si lö faröi irugi gamozua, da'ö sa ni'orifi iŵa'ö taroma li Lowalangi. Ba wanema'ö fefu gofu hadia ia, moguna sibai tafaduhusi tödö wa Lowalangi zi fao khöda zanolo ya'ita Emanueli, awöda Lowalangi. Andrö börö da'ö, so dombua lala gerönua si tola ta'olohesi ba lala wa'aurida ya'ita samati, fa lö tekiko ba elungu ita ba wanörö lala wekoli ba gulidanö andre. Si föföna, moguna ua aboto ba dödöda wa ohitö dödö Lowalangi, ya'ia da'ö ba wangorifi niha. Andrö wa ifatenge nononia si ha samösa ba wangefa'ö moroi ba huku horö ba ba mböbö Gafökha. Da'ö niŵa'önia ba zura Yohane 3:16, me imane, "Si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, no ibe'e nononia andrö si ha sambua, ena'ö lö tekiko dozi samati khönia, ena'ö so khöra wa'auri si lö aetu." Si dua, börö wa'omasi Lowalangi andrö nitema'öda ba nirasoida, andrö moguna nifotöi wamati ba fa'afaduhu dödöda khönia ba ba mbu'usa linia. Böi aombö dödöda, böi ata'u ita, ba böi aiwö, gofu hadia ia zalua ba zi sandrohu fa'aurida. Da ta'olembai ia, da ta'otahögö ia, ba da sindruhundruhu sanötöna ita khö Lowalangi andrö, khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba lala wa'aurida si ero ma'ökhö. Ba no iŵa'ö sa wa famatimö zangorifi ya'ugö. Böi aombö dödöda na ba khönia so ita. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba wondruhö khöda erönuada ba zi ma'ökhö andre, da tabaso khöda nitanö ba dödö moroi ba zura Zinunö 18:30b. Sura Zinunö 18:30b, imane, "Baluse ia ba zanötöna khönia." Samuza tö, "Baluse ia ba zanötöna khönia." Da tahonogö dödöda ba wangandrö fatolosa si otarai Geheha Ni'amoni'ö, fa tola aboto ba dödöda daroma li andre, ba fa tola tafalua göi ia ba lala wa'aurida si ero ma'ökhö. Mangandrö ita. Ifuli ma'ondrasi ndra'ugö ba wangandröma, fangalulu, si fao fangandrö saohagölö, Yehowa Lowalangima ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Sindruhu wa ya'ugö Lowalangi safönu fa'omasi, fa'ahakhö tödö, ba sabölö göi ba mbanuamö. No larasoi iraono Gizera'eli, ba no marasoi da'ö. Ena'ö He So'aya, ötolotolo ndra'aga fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, fa tola saro ndra'aga ba wanötöna ba ba wamati, ba sanau ölö ndra'aga irugi gamozua götö danö andrö, ma'olembai ndra'ugö, ba lö faröi ndra'aga khöu, ya'ugö Lowalangi awöma ba lala wekoli ba gulidanö andre. Ya sindruhu So'aya, si fao khöma ndra'ugö Emanueli, da'ö nifatima wa awöda Lowalangi. Saohagölö daroma limö andre So'aya, ya tobali ia fandru ba wanului lalama ba wekoli ba gulidanö. Ba döi Yesu Keriso no ma'andrö ni'andröma, yaduhu.